To, a so we discovery sinye, sinye dodo danda se de wole ngene balam, bongbo PixelLab boko balana graphic design. Nge sinye dodo de graphic design ni wunki se lana ge se. Dalam nyazi wunki dada lana kugobu logo. Bide kpalan choko zo nge sa da dilbin zi na da na ma mutna bam bizi dalam formation. Na ne do don wo de formation se lana bujo lide. Ge sinye kena iso bola da kujo be la kamata we. De la kamata de kpalan bujo na da. Anya ben video njalla. Anya laga bido chonya nda simbaz. Laga dalla na biso na da. Dana mla. To biyele na. Tambazi a so we disi. To, di wulun kisi di la sinje na. A so we disi kena kugobu ga si dila. Kena kugobu ga si dila. To, dangon ci, si di bazum le. To, ama dadon lan kugobu dede, dange kena da bata broze. To, dogon ci bilana. Na de digun kita ma ci bilana. Daa di kilim le. Na ngbo ci. Nga gbo form. Anglais wa ya se shapes. Nga gbo form na na ngoni ci. Na ngoni ci. Na ngbo ci. Nana, na nwala, na ngoni ci nwalaziki. Na nwalaziki do. Na nzi ki lota dede. Na nbes kin zizi nyam bizimbu ci. Nyu. Na nyoziki, mbe na wandi kan nyoziki. Dana mla, to lele do bena sai bi double sun ci. To, bi double sun ci dona. Dala no ya, bi double sun ci. Na misal leske. Na ngoni ci. O, nyo ngoni na mu, bide bide. Nyo mbu di bide bide. Bide bide na. Na ngbo couleur noire. Na ngbo couleur noire bile na. Na nyu ci. Ok, mire. Nyo zole, nyam sin da sun walaziki. Ai, ki gele wala mini. A sun walazi na bile di ne, a sun wonya walazi na ci. Na bide domni ba lele bisana dama. Yele ma jik ci. To, na mbisi la, na mbisi mbu nga gbo form dodo, silengi. Ene shape. Le wa ya shape. To, nyo dengo français rose. Nya nas bilis form. Bilis form. Na misi ngoni ngbo lota ci. To, mbo ngbo shape ku nyo zole, form ku nyo zole na. To, nanda so walaziki le do. Kana na nye ili kuchok fulmu. Nyen jari nyen ta ali kucho lota dede. An bina si bijo lota dede. Na ngbo ki ci. Ile da bilina okay na. Na ngbo kele dombele. Nyo zole, nyam bizimbu ci. Na to dok da mana, nya ndu cadenas wa. Nya ndu cadenas wa do nyo locked mle. Na ngabse nyu ci. Ele ne nya nda skurumu. To zungi. Nya nda se to zungi bilana. Ngoni dudo. Ade ci. Nya ngbo shape no dudo. Unki nyada bona. Ama lele duna. Nya lanki kpado. Mbudi bite ci. Ngbo kpado. Nina kada kpado si lele do ngbo fulmu. To zungi. Don ngbo kpado dudo. Na misi nyu kpado. Chigma nyu bile. Ele na, na ngoni ci nwalazgi ci. Ma walazna kabile. Na ma bu wole na. Na dubu. Nya walazgi na kuchodo. Nda sun walazgi. Ana, nya walazi ni nya nyozi. An iso dang na da dukle cadenas bro ta kila ngilim. Ayana stigana ta ti joti didare. Njari nda albu nyozi. We nyozi. Ai bi da sisi ta kozo. Njari nda albu sisi. A bi da sisi ta nani o. To, ai biga chiko. Okay. To, kana azi nya de, a bin na azi nya ga butan zezi nyam bizi ngoni ci. Nyam bizi ngoni ci na. Ya ci. Nyo goni na muna. Nanja. Na ngbo position, position ge, position. Na nyu ci. Yaa ci, wuli li nyɛ zɔli ni bubu nyɛ, bi nyozi dede na. Mbo nyɛ, ma do no zuko. Bu double sun ci. Ai, lɛlɛ dɔ bi la kɔzɔ. Tɔ, lɛlɛ dɔ bi jɔ mbi manja dina. Dana mla. Tɔ, lɛlɛ dɔ na, na ngɔni ci. Ndu kile dɔ cadenas. Kile dɔ kila dun. Kidan move. Lɛlɛ dɔ na tiringa dun move. Nyɛ dana misi nyu nam. Na bide. Tɔ, lɛlɛ dɔ na nya nyu wondu vide da ci. Na nena wondu wa bide wondu wa de. Nyana da la na do. Tɔ, lɛlɛ dɔ na zo le dudu, wondu, message na kere lota ci. Bɩlɛ́ na ɖɔ́ngɔnɩ́ arrows. Ɖanyʊʊ́ A na nɔnɔɔ́ bʊ text. Na bɩkɔ́nɩ na bɩlɛ́ na ɖɩŋmáa mbɩ ɖɔ́zɔɔlɛ́ɛ na. Nana sɩ ɖɩŋmáa ɖanyʊʊ́ edit. Edit, na ɖɩŋmáa mbɩ ɖɔ́zɔɔlɛ́ɛ na. Bon, mɔ́ɔ́bɔ́ clavier Tem, nyɔ́ngɔnɩ́ nnyʊʊ́ kulu, na ma bɩwɩ́lɩ na. Nnyʊʊ́, na kʊ clavier Tem ɩkɔ́nɩ, na nŋmáa. Ɖɩ. Ŋmáa. Tem. Wan. Yaa. Ɖa. Oi, ɖɩŋmáa Tem wanyaaɖa. Ɖɩŋmáa Tem wanyaaɖa. Nyɛ́dɛ́ɛ na, na nnyʊʊ́ okay. Nyɛ́ mɩ dáma ɖʊ ko bíre, ko bíre. Ɖɩŋmáa Tem wanyaaɖa. Tɔ́ɔ, nyɛ́dɛ́ɛ na, na nnyʊʊ́ okay, bɩ́zanda ɩsɔ́ɔ́dáá cé. Tɔ́ɔ, bɩɩgɔ́nɩ bɩlɛ́ na. Na ngana na nyánʊʊ́zɩ, ngɔná bɩdaá cé. Nyáána ko nyɔ́ɔ́gɔná bɩdaá cé bɩlɛ́ na. Lɛlɛɛɖɔ́ na nyɔ́zɔɔlɛ́ɛ kɩfɛ́nɩ kɩlá nyazɩ kuru bɩlɛ́, nyáána. Tɔ́ɔ lé, bɩlɛ́zɩná, bɩrɔɔzɩ́ na nyɔ́ngɔnɩ́ cé. Nyɔ́ngɔnɩ́ bɩdɛɛ cé. Ngɩlaazɩ align na. Na kɩrɔ bánÿaá sɩ bɛkɩlám bɩdɛɛ wúndi wá, bɛkɩ curve. Kuru bɩdɛɛ wúndi nbɩlɛ́. Na nnyʊʊ́ cross. Nyáányʊʊ́ cross bɩlɛ́ na, na a nyánɖɛɛná cé, nyáána sɩ nyɛ́ɖɛ́ɛ kɩna ɖɔ́nɖɔ kɩ́ngoróti. Nyɔ́zɔɔlɛ́ɛ kɩkoróti, nyɔ́ngɔnɩ́ nyányʊʊ́ cé. Cé gɛ máányʊʊ́ bɩlɛ́. Nyányʊʊ́ ɖɔ́. Nyányʊʊ́ ɖɔ́ gɛ bɩ́ngoróti ɖáána nbɩlɛ́. Tɔ́ɔ, bɩɩgoróti ɖɔ́ na ngbɔ́ɔ kɩ nɖʊ cé. Ɖáána. Tɔ́ɔ, bɩɩgoróti nbɩlɛ́. Na nyánbɩɩzɩ́ nlá alɩ kɩsɩɩzɩ. Ɖɩ́támba. Ɖáána, bɩjɔɔ́ na. Bɩjɔ́ɔ, mɛ́ɛ́ŋmáa ɖáa gʊlʊ na asée ɖɛ́dɛ́ɛ ŋmáádɩ, yéle ɖɩtɔ́ ŋmáádɩ cʊ́kɔ. Do mi ɖánɖʊ́ʊ font. Yéle ɖɩkɔ́nɩ ɖɩtɔ́ ŋmáádɩ. Nyɔ́ngɔnɩ́ edit na ɖɩlɩzɩ́ ko bíre. Ɖánɖʊ́ʊ kɩ bɩdɛɛ. Ɛhɛ́ɛ, na nnyʊʊ́ okay. Nyɔ́ngɔná kɩ cé. Nyɔ́ngɔnɩ́ ɖɔɔgɔná kɩ cé bɩlɛ́ na. Yéle na ngɔnɩ́ bɩdɛɛ cé. Ma cross gɛ máányʊʊ́ gɛ mooɖuuzí bɩlɛ́ na ngɔnɩ́ bɩdɛɛ. Nyɔ́ngɔnɩ́ bɩdɛɛ na, nanjáa, nanjáa wɛ. Nanjáa, nyɔ́zɔɔlɛ́ɛ nyánzúúri kɩtaay yɔ́. Aga ɖɔ́zɔɔlɩ bɩ, yéle ɖɩsúúri taay naanɩ́. Yéle ɖɩsúúri kɩtaay. Ɖónzúúri kɩtaay. Tɔ́ɔ, ɖoozúúri kɩtaay. Na nyɛ́dɛ́ɛ na, yéle mʊzʊ́ʊ okay. Na nnyʊʊ́ okay. Na ngɔnɩ́ font. Font na nánlɩzɩ́ɩ wenkí nyɔ́zɔɔlɛ́ɛ na. Nbɛ́ɛ kɩkpɔ́ɔ kɩ́na gɛ mɔ́ɔ́bɔ́ɔ bɩlɛ́. Bɛɛ́ nkɩ́nɩ bɩŋmáa na. Bɛɛ́ bɩɩwɩ́lɩ kɩdɛ́ɛ ŋmáádɩ cé na. Na ngɔ́nɩ nnyʊʊ́ okay cé. Nyáányʊʊ́ okay na, na nnyʊʊ́ kɩm bona lénlé nyɔ́zɔɔlɛ́ɛ na. Ɖáána nbɩlɛ́. Tɔ́ɔ, a bɩdasɩ́ɩ́zɩ kazɔ́ɔ, nyáána, na ngɔ́nɩ nyɛ́dɛ́ɛ change, nbɩ́sɩ nnyɔ́ɔ́zɩ ɖʊɖɔ. Yáá bɩɩlám lé, tɔ́ɔ, a wɩ́dɩkɔs bɩɩlám lé, bɩlá na nnyɔ́ɔ́zɩ kɩ, ngbɔ́ɔ nyánʊʊ́zɩ ndɩn bɩrɔɔzɩ́, na nnyɔ́ɔ́zɩ. Ɖáána nbɩlɛ́, tɔ́ɔ, bɩkpádɩ bɩná bɩlɛ́, nyɛ́dɛ́ɛ na, na nnyʊʊ́ wúndi vide daá cé. Ɛhɛ́ɛ, empty space daá gɛ nyánnyʊʊ́. Nyáányʊʊ́ vide daá bɩlɛ́ na bɩ́nɖɛɛ́, tɔ́ɔ bɩɩɖɛ́ɛ ɖɔ́ bɩlɛ́ na. Na ngɔ́nɩ ɩsɔ́ɔ́dáá cé. Nyʊʊ. Nyaa kɔnɩ nyʊʊ nɛ, na nyʊʊ clé, wenɖi cadenas. Nyaa nyʊʊ cadenas nɛ, na nbɩsɩ nyʊʊ ce. Tɔ lɛlɛɛɖɔ nɛ, nyaana, nyaa ŋmaa kɩla nbɩlɛ. Wenbi sɩ ɖɩsɩna gɛ sɩ ɖɩtasɩ ɖɩɖʊna nabʊrʊ lɔɔtaa ce. Nyanbɩɩzɩ ɖʊ forme gɛ sɩ ɖʊ. Nyaa ɖʊ nɛ, na kɩla nɛ, ɖeɖe yele kɩkori, ɖeɖe yele kɩla ɖɔ kulukulu. Biyele nɔɔ, na ngɔnɩ bɩdaa ce. Ngɔnɩ bɩdaa ce nɛ, na change rayon nbɩlɛ, na nyɔɔkɩ, na ngbɔɔ kɩ, nyande na ɖɔ. Nyaana. Radius. Nyɛɛdɛ nɛ kɩtɔ bɩla nɛ, nyaana. Bɩɖʊ bɩkori tɩ, nyanbɩɩzɩ nla ɖɔ bɩka kulikori tɩ. Nyɔ, na ngɔnɩ nyʊʊ change wa, nyɔɔzɩ, na nyanʊʊzɩ. Nyaana. Manyʊʊ manyɔɔzɩ, na manʊʊzɩ bɩla. Manyʊʊ manyɔɔzɩ, na manʊʊzɩ. Nyaana bɩla. Tɔ, manʊʊzɩ kama mɔgɔ mazɩ manyɔɔzɩ, na kabɩla kazɔɔ blue. Tɔ, nyɛ bɔ nyɛnʊʊzɩ nyɔɔzɩ. Nyɛɛdɛ nɛ, na nyʊʊ okay ce. Na mɩzɩn zuuri kɩdɛɛ. Na nyʊʊ okay bɩzanda. Tɔ, kɩna kɩjɔɔ nbɩlɛ. Ɩbɛɛ, masɩ maduuzi kɩna ce. Malɛɛ kɩjɔɔ ɖeɖe yaa wee. Amá mandɛ mɔ kɩjɔɔ ɖeɖe. Ɖɩŋmaa Tem wanyaadaa. Wanyaadaa. Yele masɩ maduuzi. Ɖɩŋmaa Tem wanyaadaa. Na ɖisuuri. Manyʊʊ vide daa ce. Na ɖɩkɔnɩ ce. Ɖɩlakɩ kɩ, ɖɔkɩ ɖama ɖʊɖɔ. Ɖanyʊʊ wenɖi cadenas rɔɔzɩ. Na ɖɩbɩsɩ ɖɩkalɩɩ. Ɖanyʊʊ ce, ɖɩbɩsɩ ɖɩkalɩɩ. Tɔ lɛlɛɛɖɔ nɛ, ɖɩŋmaa bɩdaa ce. Ɖaanɩɩ nbɩlɛ, ɖɩŋmaa bɩdaa ce. Tɔ ɖɛnzuuri text. Ɖɛnzuuri text. Na ɖɩkɔnɩ edit. Na ɖɩŋmaa kɩ wɔyaadaa sɩ ɖɩkɔnɩ. Wɔyaadaa sɩ ɖɩ kɔnɩ. Ɖɩkɔnɩ. Ɖɩkɔnɩ ɖɩkpɛlɛm. Ɖɩ-kpɛ-lɛm. Kpɛlɛm Tem. Kpɛlɛm Tem. Sɩ ɖɩkɔnɩ ɖɩkpɛlɛm Tem. Bɩdɛ nɛ, na nyʊʊ okay. Na nyʊʊ okay nɛ, na ngana ɖɩngɔna. Abi ɖɛɛ nbɩlɛ, nyanbɩsɩ nyʊʊ kʊrɔ gɛ. Nyanbɩsɩ nyʊʊ kʊrɔ na nganarɩ kɩ ngɔna kɩ bɩdaa ce. Sɩ ɖɩkɔnɩ ɖɩkpɛlɛm Tem. Nyaana. Tɔ, cenje nɛ, yele bɛm yee. Ɖɩkɔnɩ ɖɩkpɛlɛm. Yele mabɩsɩ manyʊʊ. A nyɔzɔɔlɛɛ, nyanbɩsɩ na nyʊʊ nabʊrʊ bʊrɔɔzɩ bɩngɔnɩ. Manyɔɔzɩ, yele mabɩsɩna Tem bɩdɛɛ. Magɔnɩ entrée ce, magabɩsɩna kɩ bɩdɛɛ. Nyanbɩsɩna bɩdɛ nɛ, na nyʊʊ okay. Na nyʊʊ okay, na ngbɔɔ kɩ nzeebi ɖeɖe-ɖeɖe. Bɛɛ, nyɛɛdɛ nɛ, nyanbɩɩzɩ ngɔnɩ change ɖɔ. Nyɔɔzɩ kɩ. Ce nbɩlɛ, nyanbɩɩzɩ ngbɔɔ kɩna, yele kɩla kɩcɔɔ lɔɔtaa, kɩla aligné. Nyaana, donc bɩnbɩɩzɩ bɩcɔɔ ɖɔnɖɔ. Ta ɖɔnɖɔ waala kazɔɔ. Sɩ ɖɩkɔnɩ ɖɩkpɛlɛm Tem, na nzɩɩ kɩ ce. Gaa nɔɔ nbɩlɛ, nyanbɩɩzɩ nzɩɩ kɩ ɖɔ. Sɩ ɖɩkɔnɩ ɖɩkpɛlɛm Tem. Yele mabɩɩzɩ magaduuzi na kitina ce. Tɔ, nyaa ŋmaa ɖɔ nɛ, bɩjɔɔ nbɩlɛ, na nyʊʊ okay. Nyaa nyʊʊ okay nɛ, na ngɔnɩ font, ngbɔɔ font wenki tɩnbɩɩzɩ kɩla kazɔɔ nɛ. Ɖɩbɛɛ font wenti tɩwɛ ce nɛ. Ɖɩbɛɛ ce kɩna, sɩ ɖɩkɔnɩ ɖɩkpɛlɛm Tem. Bon, kɩla kazɔɔ, yele ɖɩkpɔɔ kɩ. Ahaa, sɩ ɖɩkɔnɩ ɖɩkpɛlɛm Tem. Tɔ, bɩɩdɛ nbɩlɛ. Na nyʊʊ vide daa, click kɩdɛɛ. Nbɛɛ sɩ bɩɩla kazɔɔ, a bɩɩla kazɔɔ, na nbɔ ce. Nyʊʊ padlock rɔɔzɩ. Nyaana, na lock kɩ. Na ngabɩsɩ. Tɔ, nyɛɛbɛɛ ɖɔ nbɩlɛ nɛ, ayɩ bangba cɩrɩŋa jɔɔ ɖeɖe. Ɖeɖe ɖaala kaɖaa nɛ, bangba ɖaana sɩ bangba cɩrɩŋa jɔɔ ɖeɖe nbɩlɛ. Lɛlɛɛɖɔ nɛ, ɖanɖʊʊ nabʊrʊ lɔɔtaa ce. Yele ɖɩɖʊ nabʊrʊ. Na nbɩsɩ nbɔ ce. Ɖanbɩɩzɩ ɖɩɖʊ wenbi ɖɔzɔɔlɛɛ nɛ, na ngɔnɩ cenje rɔ. Na ngɔnɩ ce, yele ɖɩɖʊ we nbɩlɛ. We gɛ ɖɩɖʊ yee, ɖɩɖʊ wenɖi, yele ɖɩɖʊ kɩna. Étoile. Étoile ga dado. Na nyoski, yele kala kumuka. To, na dana kana yele mando couleur. Yele mo bo couleur change. Bide. Beke ngbo noir. To, le da, na dana kana. Na nyoski, kala kumuka. Akila kumuka na ngbo kundulota. To. Ngoni ngbo ok chi. Ok, ni nyo ngbo ok mle. To, alele do. Bila kozo. To, bila kozo do do ben. Digma Tem. Wani ya da si. Wani ya da si. Ti. Kwani di kpalam Tem. To, bila kozo do na. Kobri. Na ngoni chinji. Na mbon namu. Nlele, nyalan tringa fusionner. Nyalan tringa tu cho. Wendi kurmu rose. Yele na. Nyongoni chi. Yele matima bes bile dede nani. Ayo, bile dede. To. Yele na de la tu tringa fusionner. Nyongoni chi. Nyanyu chi. Nyanyu na bile na mbisi nyu tringa. Tringa te kaz bi nda. Empty boxes nda nyanyu. Nyanyu tringa do bile na. Na nyu siling chi fusionner mle. Merge. Donc, nyala tringa fusionner mle. Bolisu we tringa lele do tike kudumu. Na mbo che mbisi ngali. Nya bisi ngali do bile na. To, na la kudumu nduche domi mbeze nlawe. Mbeze nlate. Mbeze late we. Mbeze late ndut image. Mais nane na nlabile na. Dongoni che yelbe nani. Dongoni che to chinji na, na dede kala kufulmo kono don don ben kulena. Na dede ke. Nyambu de erase kala. Erase kala na nyona na lezero. Nyogo kono nyana. Da na suwe kufulmo wede. Lele don kudan na bila non ko bide chene bila na. Background de im wondi couleur ga dan na bida bile. Kudon kufulmo wede. To, kufulmo wede don na. Kufulmo chinji, bo na ga dada zibulu, kufulmo ga dada zi, dada wondi rose. Nga ler na dan na, kala ke kufulmo adana, umbi dan na ga background de image, na ngoni chi okay. Be lamle, lele do na, na mbisi la wondi form, ndu kpado da, domi mbeze nlawe, ndu ke kala. Bedan dikina lindi, ngoni. Mbisi mbo ngbo form de dare. Na ngbo form shape mle. Na nlaka kpado. Nyongoni bide. Na da wole na. Lili dandar gonna. Na ngbo kpado. Kala black. Nyongbo black na, na laka ndu. Lili kpado wana. Domi mbeze anyala na, na murkege bitikina. Nyana. To, nyala kun dun na blena. Yele dede mle, tɔ bi da mle. Lɛlɛ dɔ na, na mbisi ngbɔ ok ngali. Nya gali bile na, na mbisi mbo che. Nla tele do fusionner. Donc, nya mbisi ngbɔ bide chi. Ngbɔ bide na, na nyu tele ni. So that te empty wondi spaces wa. Na nla ti fusionner, si lenge. Welcome. Nya nyu chinji na. Tɔ, confirmation na nla ti fusionner. Nya la tele ni fusionner blo. Tɔ, lɛlɛ dɔ na, na mbisi ngali. Tɔ, ngini ka nyalam. Lɛlɛ dɔ singe kala kpado kana da na kabla na. Kala ka nya zɔle singe. Biyele na nyombo de texture da. Na nja texture. Na nja texture. Back, no. Nje, aha, back chi. Na mbo texture. Nyombo texture to na, na nga gbɔ wondi image yonki nyo zɔle ne de couleur. Ba image ba yonki de couleur, nyam bisi nga zali. Ba ero de, ero rose de kala nya nja de, nyam bisi nyombo rose nga zali. To, na ngoni nja yonki nyo zɔle, couleur yonki nyo zɔle china. Nga zali. Mama de man nja de. Di kpɔ si mɔ zɔle bleu kana dɔndɔ. Ya, bon. Blue ya, bon, yi di kpɔ bleu. Di kpɔ bleu kana. Ya, ano kpɔ bleu kana. Lama. Yele di kpɔ na nyu. Ok. Chi ngbɔ bide. Dana, to mi bi la nan bile. To, won bisi de image wo je lamle. To kana dana ka bi le bile na. Kila ka vun wa image rose. Dada lezin namu. Wo mi bro bi le namle. Ama ma lezi ke domi abo bile. Ve kazo. To, nyam bisi ngoni, yele bisi ka gbɔ nakare. Bi le nyam bisi che previous. Nya gabisi boro mle. Ehe, nya na chika ma nyu blo, ma gabisi boro mle. Na mbisi mbo texture. Ma da gbo image rongo ro clair kele, bu force da image ble. Na mbisi mbo ngbo. Nyom mbisi mbo follow. Da namle. Nyom gbo image de follow go back ro. Na nyun tulu kina ni. Ai, to ba du nda tulu ke gondo bile na. Chinji na. Nyan de na bile, nyana kufulmo ko bide do bile ni. Nyan vu cross, nyan nyu chi. Mbo na bizanda na bu toke. Ne, domi da tanja kufulmo kumda. Nya de na, na nyu ok chi. Nya nyu ok chi ni to. Nda na ngini bi ko na. Da na si lele ro bige blue. Yawi. Tɔɔ lɛlɛɛɖɔ nyɛdɛɛ na, na nyuu OK cé. Nyanyuu OK, kɩlɛ kɩɩgɔnɩ. Tɔɔ lɛlɛɛɖɔ na, bɩɩgɔnɩ ɖɔ bɩlɛ na, nyaaɖʊ nyɛdɛɛ image bɩlɛ, na nbo 3D daa na nyɔɔzɩ kɩ. 3D. In di bo cé, 3D shape. Na mɩga nyanbɩɩzɩ nyɔɔzɩ kɩ, na nyuu cé. Na nyuu enabled. Nyaala kɩ wentí bɩlɛ. Nyéle, nyɔɔdɔ sɩ, kɩ hɛɛ nyɔzɔɔlɛɛ sɩ n use, sɩ ngbɔɔ kɩ nla na tɩmɛrɛ bɩlɛ. Na lɛ cé ngɔnɩ cé nyɔɔzɩ alaamɩɩrɩwa. Bɛɛ, nyaana, a nyɔɔnyɔɔzɩ, nyanbɩɩzɩ nyɔɔzɩ bɩdɛɛ kidini. Nyanbɩɩzɩ nɖʊ bɩdɛɛ wentí, kidini. Nyaana, donc, a naa, cɩga maɖʊʊ ka, bɩnlam bulu. A dondo, ɖɩŋmaa tɩm, kɩna kɩlɛ. Na nbo, indasɩ ndisi bɩdɛɛ. Na nbo, indasɩ ndisi bɩdɛɛ. Change, nyɔɔzɩ tɩ, nyaana. Nyɔɔzɩ tɩ, nyɔɔzɩ tɩ. Change, nyɔɔzɩ bɩla kɩkpado. Daa kɩna, tɩlam bɩlɛ. Change na, nyɔzɔɔlɛɛ bɩkɛɛzɩ. Aha, bɛɛ. Nyaana, cé nbɩlɛ. Nyanyéle bɩkɛɛzɩ wenbí nyɔzɔɔlɛɛ na. Aha, nyɔzɔɔlɛɛ bɩkɛɛzɩ. Cé nbɩlɛ, nyaana. Bɩka change na, nyɔzɔɔlɛɛ bɩkɛɛzɩ ɖʊɖɔ. Mɛɛ na sa wentí. Aha, nyaana ŋɩnɩ kɩlɛ kɩdɛɛ kɛɛzɩ wɔɔgɔnɩ na. Tɔɔ ɖɔ nɖɔ nbɩlɛ. Nyɔzɔɔlɛɛ bɩkɛɛzɩ, nyala nɖɔ, nyaana. Nyanyéle kɩkɛɛzɩ ɖɔ. Nyanyéle bɩkɛɛzɩ wenbí nyɔzɔɔlɛɛ na. Tɔɔ, ɖɔ nɖɔ nbɩlɛ. Yéle ɖɩkpɔɔ mɛɛ bɩɩgele kɛɛzɩ. Ɖɩkpɔɔ ɖɔ. Ɖɩŋmaa tɩm wanɩ yaa daa. Ɖɩŋmaa tɩm wanɩ yaa daa. A dondo waala, tɔɔ na ngɔnɩ bɩdɛɛ. Ɖɩzɛ kɩlɛ ɖʊɖɔ kɛɛzɩ bulu. A nyɔzɔɔlɛɛ bɩkɛɛzɩ ɖɔ. A mɔ́dɔzɔɔlɛ bɩcɔɔ ɖéyí-ɖéyí daa. A dondo waala, yawi. A bʊɖalam, nyanbɩɩzɩ ngbɔɔ nyanʊʊzɩ nyɔɔzɩ na cɔwʊʊ, na bɩcɔɔ ɖéyí-ɖéyí. Tɔɔ, a bɩdɛɛ cɔɔ ɖéyí-ɖéyí, nyanbɩɩzɩ nduuzi kɩ na nyanʊʊzɩ. Nyɛdɛɛ na, na ngɔnɩ nyuu OK, bɩɩzɩŋ daa cé. Nyaanyuu bɩɩzɩŋ daa bɩlɛ na, na nbo shadow. Shadow na cé nbɩlɛ, shadow na. Sɩ nɖʊ, nyazɩ izotu nbɩlɛ, na nyuu namʊ. Nyaanyuu namʊ na, na enable. Nyɛ enable ɖɔ na, ɖaana ŋɩnɩ bɩɩla na. Nyɔzɔɔlɛɛ, nyanbɩɩzɩ ngɔnɩ ngbɔɔ kɩkpado. Nyɔɔgbɔɔ kɩkpado, ngbɔɔ kɩkpado ɖɔ, yɩna nyanbɩɩzɩ nyɔɔzɩ kɩna cé. Mbɛɛ. Aha, nyaana, nyɔɔnyɔɔzɩ. Ɖaana ŋɩnɩ bɩnlam bɩlɛ na, bɛɛ bɩdɛɛ ɖʊɖɔ. Nyɔɔnyɔɔzɩ ɖʊɖɔ, bɛɛ. Donc, wenbí bɩɩla na nbɩlɛ. Nyaana. Wenbí bɩɩla na nbɩlɛ. Tɔɔ, na nyɔɔzɩ wenbí nyɔzɔɔlɛɛ na. Jɔn izotu, nyɔzɔɔlɛɛ izotu cɔɔ bɩrɔɔzɩ. Ŋɩnɩ bɩɩla kamaatɩ wɛ, nla izotu cɔɔ kazɔɔ. Nyɛdɛɛ na, tɔɔ, wenbí bɩɩla na nbɩlɛ. Change ɖʊɖɔ nbɛɛm. Izotu kakalɩ. Nla kɩ bɩla kazɔɔ. Tɔɔ, bɩjɔɔ ɖɔ bɩlɛ na, na ɖʊɖɔ nyɔzɔɔlɛɛ nyanbɛɛm na mʊ ɖɔ tɛ fɔnam de. Bɛn sɩ bɩzɛzɛ. La piri ŋa bɩlɛ na, sɩ nyala bɩcɔɔ ɖéyí-ɖéyí na nɩ. Nyɛɛbɛn sɩ bɩzɛzɛ na, na nyuu OK cé. Nyaanyuu OK ɖɔ bɩlɛ na, lɛlɛɛɖɔ na, na ngɔnɩ kʊbɔńgɩ tɩtɩŋa. Kɩna ka banyaa sɩ, wentí, emboss. Ayɩ mɛɛ na na tala namʊ na. Yéle ɖibo stroke na nɩ. Stroke change, kaɖaasɩ wɔ nbɩlɛ, wentí ɖɛdɛbɛɛ na na. Na nbo namʊ, kɩlɛ ɖɔ kɩnyéle bɩnyɔɔzɩ kazɔɔ páá. A ɖaana, tɔɔ bɛɛ ŋɩnɩ kɩlɛ kɩɩyéle bɩlɩɩ na. Tɔɔ, a nyɔzɔɔlɛɛ kɩfʊlʊmʊʊ, nyéle bɩcɔɔ. A nyɔzɔɔlɛɛ kɩkpado nbɩlɛ, na nbɩsɩna ngɛ kɩ ɖʊɖɔ. Yéle ɖɩkpa kɩkpado ɖɩbɛɛ. Ɖaana mɩ kɩkpado kɩna bɩlɛ. A kɩfʊlʊmʊʊ, nyangbɔɔ kɩlɛ ɖʊɖɔ, na ngbɔɔ cé nyɔɔzɩ, nyaana. Change wooyéle kubiki. Change wooyéle kubiki, yaa bɩla kumuka. Mɛɛ a ɖakpɔɔ kɩfʊlʊmʊʊ ɖɩbɛɛm na nɩ. Bɛɛ kɩfʊlʊmʊʊ dɛɛ ŋɩnɩ kɩlɛ kɩɩla na. Ayɩ kpadɩ waala. Kpadɩ waala ɖɔ, yawi. Na ngɔnɩ nyɔɔgbɔɔ kɩkpado ɖɔ bɩlɛ na. Nyɔngɔnɩ cé gɛ nyɔɔnyɔɔzɩ na bɩlɛ. Na ngɔnɩ ngbɔɔ OK. Ngɔnɩ ngbɔɔ OK. OK, bɩɩzɩŋ daa. Lɛlɛɛɖɔ na, na nbo emboss cé. Na nyuu namʊ. Nyaanyuu namʊ na, na nyuu cé. Nyaanyuu cé, bɛɛ. Kɩlɛ ɖɔ bɩɩkɔnɩ ɖɔ bɩlɛ na, na nyɔɔzɩ, nkɔnɩ cé wɔ nyɔɔzɩ tɩ. Bɩla wenbí nyɔzɔɔlɛɛ na. Nyaana. Nyɛndɛ na nɩ gɛ kula ruwa ngɛ bɩlɛ. Nbo na hálɩ ŋɩnɩ nyɔzɔɔlɛɛ na. Ɖaana. Nyanbɛɛm mɩ gɛ, a bɩɩla ŋɩnɩ nyɔzɔɔlɛɛ na, nyéle. Na nbo bɩdɛɛ. Mi ma sima nyɔɔzɩ na nɩ. A naa, OK. A bɩɩla, bɔ dam bɩdɩ nyɔɔzɩ bɩdɛɛ ɖʊɖɔ, na ngɔnɩ bɩdɛɛ. Dondo, nyɔɔzɩ namʊ ɖʊɖɔ. Bɛɛm. Wili wini, welcome. Nyaana, donc, nyɔɔzɩ namʊ. Nyɔɔzɩ na nbɛɛ sɩ na mɩɖʊ rɔ jɔɔ. A na mɔɔ jɔɔ nɛ. Awo, bɩɩ na sɩ ɖɔnɖɔ wala. A ɖɔnɖɔ wala, bɩɩla nɛ, na nnyʊʊ OK. Nyanyʊʊ OK ce nɛ, tɔɔ lɛlɛɛɖɔ, bɩɩdɛm ɖɛɛ image dɛɛ lam nlɛ. Lɛlɛɛɖɔ nɛ, ɖɛnkɛɛ background. Sɩ ɖɩkɛɛ background nɛ, kɩlɛ nyɔngɔnɩ ce. Sɩ ɖɩnyɔɔzɩ na stroke nɛ, bɩdɛɛ wentɩ wa sɩ ɖɩkpɔɔ nɛ, tɩrɛ ce gɛ ɖɔɔgɔnɩ. Lɛlɛɛɖɔ nyɔnboɖi ce. Nyɔɔbo ce nɛ, na nnyʊʊ ce. Nyanyʊʊ ce nɛ, na nkɛɛ transparent. Nyɩnɩ ɖaana sɩ baaŋma transparent nɛ, gɛ ɖɛngɛɛ. Ɖɛɛgɛɛ na bɩlɛ nɛ, bɩrɔɔ gɛ ɖɛɛgɛɛ bɩlɛ. Background nbɩlɛ ɖɛɛgɛɛ ɖɩtɛm bɩlɛ. Tɔɔ, ɖɛɛgɛɛ background nɛ, lɛlɛ nɛ nyɔngɔnɩ ce. Nyɔngɔnɩ gallery daa. Tɔɔ, nyɔngɔnɩ gallery daa bɩlɛ nɛ, na nbɩɩzɩ nkpɔɔ image wenki nyɔzɔɔlɛɛ nɛ. Nyanjaadɩ image wenki nyɔzɔɔlɛɛ nɛ. Background gɛ ɖɩka sɩ ɖɩɖʊ bɩlɛ, nyanbɩɩzɩ nkpɔɔ kɩna, nyanbɩɩzɩ nkpɔɔ kɩna. Yawi. Donc, nyɔzɔɔlɛɛ nɛ gɛ, donc, nyɔngbɔwʊ. Donc, yele ɖɩkpɔɔ kɩna. Tɔɔ mɩ, kɩlɛ kɩdɛɛ, ɖɛɛgɛzɩ ŋɩnɩ bɔngbɔɔ kaalɩ wa nɛ. Bɔdɔngbɔɔ baa ŋɩnɩ ŋɩnɩ. Nyɔɔ gɛ nyaala na blue. La kɩ continuer. Nkɛkpɔɔ blue nɛ, nyadanjaa baa ŋɩnɩ ŋɩnɩ. Bɛɛ, mɔɔ mɩdɛɛgɛzɩ sɩ ŋɩnɩ bɔngbɔɔ na kaalɩsɩ wa nɛ. Nyaana, a ngʊ nyaala na yellow, bɩla kamata yellow na kɩkpɛdʊʊ nyanjaa tɩ bɩlɛ. Amma ɖɛɛ kɩdɛɛ ɖɛɛgɛzɩ kʊfʊlʊm kɩlɛ kɩgɛɛ neutre gɛ. Kɩlɛ kɩla na baa wentɩ. Na nkɔnɩ OK. Na nkɔnɩ OK nɛ. Ɖaana nbɩlɛ, bɛɛ image kɩnkɩ kɩɩgɔnɩ na bɔɔrɩ bɩlɛ nɛ. Bɩɩgɔnɩ ɖɔ bɩlɛ nɛ. Kɩlɛ bɩɩlɩɩ na wentɩ, image dɛɛ wentɩ nyɔɔgbɔɔ na. Nyɔɔ size dɛɛ taille. Bɩlɛ nyɔnboɖi like image dɛɛ size, nyɔɔzɩ taille de l'image. Bɩla kamata bɩla wɩ 1280, 1280 na nyɔɔzɩ. 1200, 1200 eight and eight na wentɩ, 80, 1280, nyele bɩcɔɔ bɩlɛ. Tɔɔ, nyaana, tɔɔ. Mɩ mɔɔgbɔɔ bɩlɛ nɛ, ɖaana sɩ bɩɩgbɔɔ image rɩŋa. Tɔɔ, asɩ wɩdɩ sɩ kɩjan kɩna bɩlɛ, ɖɛdɛɛ wentɩ wɛɛdɛm bɩlɛ. Na nbo ce nla enregistrer. Ɖaana nbɩlɛ. A nyɔzɔɔlɛɛ, nyanbɩɩzɩ ntasɩ nnyɔɔzɩ wo. A nya wentɩ wa bɩɩgɩlɩ nya kpaɖɔɔ gɛ, nyanbɩɩzɩ ntasɩ nnyɔɔzɩ. Nyanbɩɩzɩ ntasɩ nnyɔɔzɩ. Amma mɔɔ, bɩjɔɔ ma, bɩɩmɔɔ ma. Nyanbo ce nnyɔɔzɩ. Bon, tʊfa nyanbɩɩzɩ nkɔnɩ nnyɔɔzɩ ce. Nyɔɔzɩ nbo nkpɔɔ, nyɔɔzɩ image. Nyɔɔzɩ image. Mɔɔ tɔɔ bɩɩla. Mɩɩlɔ bɩlɛ. Na nkɔnɩ nkpɔɔ ce enregistrer. Nyaana, bɛɛ ŋɩnɩ bɩɩla nɛ. Na nkpɔɔ enregistrer, na nkpɔɔ save as image. Save as image, na nkɔnɩ gallery daa. Save to gallery. Tɔɔ, na mʊnɔ bɩjaa nbɩla ma enregistrer mɩla wo. Nyandam cʊkɔ. Domin lɛlɛɛɖɔ bɩngbɔɔ tam. Donc, koobirɛ, bɩjaa nbɩ na bɩlɛ yoo. Ɩsɔɔ ɩfʊzɩ ɩcɛlɛ ɖaa. Bɩka Ɩsɔɔ ɩsɩna ɖaa. Mɔɔ mʊnɔ mɩgoobu, Dr Isaka Uro Acire waalanɖʊ kʊ video kɩna. Bɩka Ɩsɔɔ ɩfʊzɩ ɩcɛlɛ ɖarɩŋa. Bɩka Ɩsɔɔ ɩsɩna ɖarɩŋa cɩrɩ. Bɩka mɛɛzɛɛ kʊbɔnaa rɩŋa. Mɛɛzɛɛ mɛrɛkɩ majaa Professeur Zakari Tchagbalé. Caa majaa kazɔɔ nɩ, Ɩsɔɔ ɩtasɩ kpaazɩ nya. Na ɖɛdɛɛ Tem wɩlɩɩ bɩnzɩnaa ɖaa ɖabata. Ɩsɔɔ ɩtasɩ kpaazɩ nya. Mɛɛzɛɛ Tem kʊbɔnaa mʊnɔ mʊnɔ, Ɩsɔɔ ɩla ɩcɛlɛ ɖaa. Na bɩlɛ tɔɔ. Na mɛɛgɛzɩ nɛ, nyɔzɔɔlɛɛ nyanbɩɩzɩ nsave kɩ tɩrɔ. Bɩlɛ nya projet wenki a nyaala, nyɔngɔnɩ ntasɩ nnyɔɔzɩ nɛ. Na nkɔnɩ ce nbɩɖɩ nsave kɩ. Yɩ, donc nyɔzɔɔlɛɛ nɛ. Nyanbɩɩzɩ nɖʊ sɩ project, project B. Bɩɩdɛm lo. Tɔɔ, nyaajɛlɛ kɩ na yɩsɩm lɛ. A ɖɔzɔɔlɛɛ nɛ, ɖanbɩɩzɩ ɖibo ɖɛdɛɛ wentɩ gallery daa ɖɩkabɛɛm, ɖɩbɛɛm kɩ sɩ kɩwɛ nɛ, bɛɛ kɩ ce. Nyɔzɔɔlɛɛ, nyanbɩɩzɩ nla kɩ partager. Nyɛdɛɛ wentɩ ɖaana mʊ. Bɛɛ kɩ, kɩɩgɔnɩ na bɩlɛ, bɛɛ kɩ ce. Ɖaana nbɩlɛ. Tɔɔ, ɖɩɖa nba, bɩjaa nbɩ na, kɩcan kɩna bɩlɛ ɖɔ. Image kɩna, kɩcan kɩna bɩla nbɩlɛ. Koobiya, laafɩ, mɛnzɛɛdɩ mɩɩ, Ɩsɔɔ ɩla ɩcɛlɛ ɖaa. Tɔɔ, kɩna bɩlɛ, bye nbɩlɛ. Ɩjaarɩ mɩdɩ, mɩnlanɖɛ fɛrɛ fɛrɛ, ngbalam, bye.